Inb'utz ajk'in pak'ab'ox xe' war iwiro'n tama e me'ynob' ira. Tama e ajk'in ira war kawarajse inkojt pak'ab' xe' o'jron tama kawojroner Ch'orti' ub'an. Yi tamar ixto ajk'in ira k'ani ko'jron takar tama e patna'r xe' jaxir uche ajk'in ajk'in twa' uxantesna'r e kawojroner. K'ani ko'choy takar tama yar uyotot kawarajse twa' kak'ajti e ub'syaj xe' koner. Ajkanseyaj, tama e ajk'in ira k'ani ko'jron takaret. Awaryo'n ak'ab'a' yi tuk'a patna'r war ache ne't twa' awajk'u b'yojseyaj e kawojroner maya Ch'orti'. Inb'utz, nik'ab'a' jax José María García Ramírez. Ne'n ajkanseyajen tama e otot kanwa'r. Ne'n e kanwa'r e maxtak k'ani kanwa'r Ch'orti'. E kanwa'r twa' takix ya' ke' kawojroner ya' ma'chi asatpa. B'an ub'an e maxtak akanwo'b', no'n kakansyo'b' kawojroner Ch'orti'. Yi tya' ipatna, akanse ub'an e ajkanwa'rob' tama e ojroner Ch'orti'? Ja'x, inpatna ya' tama e otot kanwa'r, ja'x inkanseyan tama e Ch'orti'. Yi tara ja'x ke' xe' ma'chi o'b'na o'jronob' akanwo'b' ub'an. Yi xe' o'b'na o'jronob' pues akansyo'b'. Yi kochwa' uch'amyo'b' e kanwa'r e maxtakob' ira xe' war akansyo'b' ne't tama kawojroner? E ajkanwa'rob' uch'amyo'b' e kanseyaj taka me'yra tzayer, taka tunor insere alok'oy. Jaxob' uch'amyo'b' e kanwa'r, uche upatna'rob', tanto que uche tz'ijb'ab'ir, yi uchyo'b' e ojroner, yi uturb'a ub'a tamar, yi jaxob' lo que k'ani ke' o'b'na akanwo'b' tama e ojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx ajkanseyaj. Tama ab'ijnusyaj, tuk'ot uk'ani twa' achempa o twa' kawajk'u useyaj e ojroner tama e otot, e otot kanwa'rob' yi tya' ajk'in ajk'in kanumse no'n taka e pak'ab'ob'? Xe' k'ani twa' achempa más que uk'ani k'ampesna'r e ojroner, jax tama twa' ko'jron ajk'in ajk'in, desde ti kawotot, tya' kapatna, taka kamaxtak, taka kawajkanwa'rob', tama e ojroner Ch'orti' twa' ko'jron, twa' e mojr xe' ma'chi o'b'no'b' uyub'yo'b' e ojroner Ch'orti', yi b'an ixto akanwo'b' b'an inb'ijk inb'ijk. B'ajxan k'ani k'ampesna'r kawojroner ach. Tuk'a aware e maxtakob' xe' ma'chix k'ani o'jronob' tama kawojroner? Ne'n ink'ajti takarob' ke' kanikob', jay o'b'na o'jron unoyob', o'b'na o'jron utatob', unanob', ojronikob' tama e ojroner Ch'orti' tama uyototob'. Yi ma'chi uk'ani twa' ub'ijnwo'b' ke' b'ajk'at sub'ar e niwojroner. Kana'ta ke' e ojroner jax uyajk'o'n kab'ixirar. Tama kawojroner e kawakachi, tamar taka kanumse tunor inb'utz. Jay matuk'a ojroner, ma'chi ko'jron, ma'chi kak'ajti lo que kak'ani, matuk'a patna'r uyub'i kache. Erer kak'ampes kawojroner Ch'orti' twa' tunor alok'oy inb'utz. E maxtakob' xe' o'b'na o'jronob', ojronikob' tama e ojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx ajkanseyaj tama e na'tanyaj xe' koner anumse takaro'n. Era jax inte' ojroner xe' war ulok'se e Morwar Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.